Nge moyo ekware, ya yekore manye, umbanzanga. Umbanzange moyo ekware, ya yekore manye, umbanzanga. Okunza ya diake moyo, babo kwenda kwa kumuna bine, yenda lwa loso. Ikuzaya kwakwe moyo, batu wa wana bayi. Tokake, siasa ya kwaku. Unse dimbwe moyo, ekware, kwa, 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 na vampa mbwanzile, watale dimbu. Wabebele o mwana, tata Kordoni wa yiyombelwe, wabebele. Oya, wabebele. Umbanzange moyo ekware, ya yekore manye, umbanzanga. Umbanzange moyo ekware, ya yekore manye, umbanzanga. Umbanzange moyo ekware, ya yekore manye. Sélection. Victoire. Papa Tonton, leki ya Bienka, papa Regos, Pacha Loboko, Alfred Moubarak, Charlie Mayaula, kaka ya mpio. Jean-Jacques Bayona, au club de Brazza. Bana Brazza. Bra, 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 Brazza. Bana Kenya. Bana Kenya. Vicky Dizolele, Toko Dizani, pesa ambiance, Samami Makabi, James, l'industriel, mfumu des mfumu, patron des patrons, Samatrans. Il faut toujours gommer les critiques. Bato basololaka bien te. Yeah. Allez, allez, allez. Kiambote, kiambote, kiambote kwa yeto awonso Akongo, tuvovanga e ndinga Kikongo. Kiambote kiaku, papa Kwanzambi. Kiambote mama, kiambote mama Maria Eduardo. Aweyi kaka? Ngina kwame kiambote, luna mavimpi? Ingeta, tuna mavimpi yeto awonsono, kibeni o Nzambi mu toma sadisa kenanga. Ingeta. Ku mbanza matondo tunanga mu ntangu yayi. Wau dina vo yeto kulu mavimpi tunanga, tutomene sikama, mu nanga tunanga, yani Nzambi kaka. Ze kati kwetu kwenda, kati wetu lekela unu lumbu, kati wekivwila, kansi mu ntangu yayi yeto kulu mavimpi tunanga, mbanza matondo. Ingeta, ingeta, ntondele kibeni muna olosi yo kitu. O Nzambi, ingeta. Ntakenanga. Ingeta. Yeah. Mono kwaku nsi ya Londres nginanga, ngita vovela ya ntangu, kwita vovela ya ntangu, dia ntete nzolele vova vo, e mono, Kikongo kiame mono kiasangana kinanga. Kiamana sangana kinanga. Kiavukana. Kiavukana mu diambu dia ngutukidi kwa ngudi vovanga Kizombo. Ngutukidi kwa se vovanga Kikusu. Mono mosi ngizi gutuka, ivovanga Kindamba. Tá bom? Ngizi kala diaka ye atu vovanga Kisansala. Sa vo Kikongo kiame mono mvukani kinanga. Vena mambu mankaka ndenda vovela mu Kizombo, mankaka ndenda vovela mu Kindamba, mankaka ndenda vovela mu Kikusu, mankaka ndenda vovela mu Kisansala. Kavena diambu ko, muna ndinga zau kulu mene vatanga. Antuka ngina yakubama muna toma kuvana e mvutu zawonsono muna kiuvu kina okumpana. Ingeta, ntondele, ntondele. Utukambi fioti, papa Kwanzambi, u nani? Mono Muna kimutu kiaku, ka mu salu sala ko, kasi muna kimutu kiaku u nani? Nkongo u nani? O mono i mwisi Mbanza Kongo, e se diama mwisi Mbanza Kongo kuna komuna ya Madimba, kuna Mongo Zulu. Ngudi ama mwisi Kwimba, kana vo kena diaka kimoyo ko, mwisi Kwimba, kuna Serra de Kanda, kuna Pelo dia Yoyo. Ingeta. I ntekulu a Ntinu Kongo. Ingeta, tutondele. Tutondele. Wau, lenda kukamba, kuna vata wawutukila, ovo ku mbazi e Mbanza Kongo wawutukila? O mono, kuna kati ka Mbanza Kongo yawutukila. Nsansukidi mu Mbanza Kongo, nkolele va Mbanza Kongo, nyantikidi kisalu kia kisoladi muna Mbanza Kongo, bosi yayenda kiyingi muna mavata mankaka. Kansi ke twakondwanga ko o wa e mbuta zeto, landa o lusansu ye kinkulu kieto. Ingeta. Ingeta. Ntondele muna kutuzayisa, muna kutuzibudila e ngyatikilu ya moko kieto ya ntangu, mu ntangu yayi. Tomene tonda, tomene fiauka, wadina vo tuzibwidi e moko kieto mu mpila ina isongele. Kani vo ko katuyadidi nkuwu ko. Kadi kavena diambu dia yadila nkuwu ko, kasi tuzibwidi e moko kieto. Muna ulenda yadila e moko kieto. Vova kwaku, kibakisi ko. Bon, i une kibeni una vovele, kadi vo e nkuwu itoma yadilwanga vana vene mbasi a nkanu, vana vene diambu difwete telwa, kufwete vo yalwa. Nsompeselo, lufwa, be diambu dimosi divangamene, difwete yalwa e nkuwu vana vafongele e mbuta za wantu. Kansi, nze vo moko kia yeto ya yeto, tufwete landila modia a ngunga mpila tukwendela, mpila e ntangu ya kutudia tisila. Kavena diambu ko, kansi tolo kweto mvovo kwa nge unanga. Ingeta. Nge tata kwa Nzambi, dia ntete nzolele zaya. Wadina vo ukembe kala vo kuna Mbanza Kongo ku wawutukila. Va kati kwa vila wawutuka, o va vata, o mu vata? O mono ngutukidi vana kati ka Mbanza ya Kongo. Mbanza Kongo i capital ya província do Zaire. Ingeta, sia vo vena vila, ingeta. Ingeta. Ngutukidi kuna hospitale Maria Eugénia Neto. Muna Kikongo tubokelelanga vo kuna Vunda dia Nsaku. Ingeta, ingeta, ingeta. Muna kota muna moko kieto, mono nzolele ye kamba kati vena ye wutukila mono, sia vo e moko kieto kiatoma singalakana. Mpasi vo moko kieto kiatoma singalakana. Mono ngutukidi kuna mbongi ya Damba, muna vata dibokelelwangwa Bairro da Saúde, Kinteka, muna Kinteka mono mu ye wutukila. Mono, e ngudi ama ku Kibokolo kawutukila, kasi ku Kwimba katuka. Ku Kwimba katuka. E se diama ku Nkusu kawutukila, asompanena ku Kibokolo, kadi ku vula atangidingi, ku asompanena. E se diama wizi sadila ku Ndamba, kuna ku ye wutukila mono. E mpangi zama zankaka zawutukila ku Kibokolo, e mono mwana ntete ye wutukila kuna Ndamba, muna Kinteka. Muna Kinteka. Sia vo, ngizi longoka Kikongo mu tezo kia mvu 11 o 12, mu diambu muna ntama putulukezo kazolele ko vo e se diama mono, kadi mu ntangu ina, e salu kasadidingi, yani wabokelelwangwa assimilado, e se diama mono. Wau, o kakelenge assimilado, sia vo assimilado kulendi vova ko e ndinga ya gentio. Gentio, abokelele gentio, modi atu a mpamba mpamba, atu a ku vata. Ndinga makombele. Ehe, muna nzo eto, Kikongo nsiku kiakele, katulendi vova Kikongo ko, nsiku. Kasi se diama ye ngudi ama, koko kitsweki, akwenda kutukambingi mambu dimosi dimosi. Ye muna vata pe, kio lumbu na ku nkoko tukwenda, kadi maza tukele mau ku nzo ma mpompi, kasi tukwenda kweto ku nkoko. Na twenda ku nkoko, mu kwenda baki diaka nginanga dimosi dimosi. Até ye vena e dipanda dikotele mu Ngola, e mpangi zeto zakulu zayenda tini kuna ndambu Kinshasa, kuna RDC, o avutuka, ale, yo ntangu kwa yeto wizidi ngudi ndio wuta se diama mono, wizidi, wau yani Kikongo kaka kavovelenge. I longoka se toma longoka Kikongo. I longoka se toma longoka Kikongo. Ingeta. Kasi pe, kitomene vwanda yani ntangu ayingi ko. Sia vo, muna vova muna Kimputu, autodidaticamente ndongokele Kikongo. Autodidata. Ingeta, ntomene landa kibeni, sia vo, modo disongele muna nsansukilu zeto. Oyeto tuwutukidi, mono ngutukidi vana Mbanza, be oyeto na tuwutukidi, ya mbunzi, ye mpangi zame, na Mbanza Kongo, e ndinga tuta vovelenge muna nzo, Mputu. Muna Mputu, ingeta. Avo, ngudi ama, ngudi ama viajar ka viaja dingi, negociante kake dingi, commerçant, commerçant. Ingeta. Bosi, elenge kuna Congo, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, mu nsungi yoyo, o wantu yayingi, yitu yayingi yatukanga e simu dia Congo, bayiza lwakilanga kuna nzo eto yeto. Kuna nzo, ingeta. Kumi dia wantu, Lingala kabavovanga, kabavovanga Mputu ko. Kabavovanga Kikongo. Kikongo ko ka Mputu ko pe. Ingeta. Kansi, atu kumona tufonga yo wantu bobo, ngonde tanu, mona mpe mvula mvimba, tuna bawu e kintwadi. Kansi, ingeta, tutoma longokela e Lingala, oyeto Lingala, tutomene longokela muna kati kwa nzo eto yeto. Kadi yeto. Yeto diaka mpila mosi. Ingeta. Donc Lingala, muna kati kwa nzo, kunka kuna Ngola, tulongokele Lingala. Ingeta. Yeto, ndonga kayizi dingi bau, kuna kaenda lwaki dingi muna nzo zau, kuna Kongo, oyau mpe kwiza, bayizanga, bizi kwiza lwakila mu zinzo zeto. Kansi kana vo tutavove Mputu, tunavove Lingala, kansi e ndinga Kikongo yakonde longo mwako. E nkaka, tuna onsono, mu Kikongo batuvovesanga mambu. Ndinga ya vata, tunatoma yo vova kiambote kibeni, una ufwanukini. Donc, munatoma aproveitar a oportunidade yayi, tufwete vana mpo singa kwa mpangi zankaka, beta kutu wa nowano kwaku, e ndinga eto vata mfunu ina. O mwana ufwana kwa ndombe, francês, yawonsono ka inglês, kansi kafwete longoka e ndinga vata. Kansi Kikongo kieto kikutusonganga oyeto wantu. Tala kwa kuvo, ansidi wau, kele kizayi vova Kikongo ko. Ansidi wau Nluba kaka wantu bakumba kubambokelelanga. Inlu. Kuma kia mpe, kange kaka ko yo mono diaka. Nene nginanga. Nluba wantu awonso. Kansi aya iza vovela muna Kikongo, bosi wantu bayiza kala ye ntona, ndioyo ka Nluba ko, Nkongo kibeni, ka Nluba ko, Nkongo. Ingeta. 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 Ka diambu ko, wau vo tulutidi kiokio, e yo ndambu, tulutidi yo ndambu. Diatete, diatete nzolele yivula, e we wakelenge muna kileke kiaku. Ki mpila mwana wakelenge? Mwana wabwangisa ntu, mwana walembama, ki mpila muntu wakele, ki mpila mwana? Bon, muna kileke kiame, mono ziku nzola, dodokolo dia kuvilakani divova ko. Dodokolo dia kuvilakani divova ko. Mbwangisi ntu. Kikongo kimosi nze, lunzisa ntu, Kikongo kiankaka, bwangisa ntu, Kikongo kiankaka, mwana ndunza. Ingeta, muna vova e ziku, o mono oya sansuka muna kileke kiame, akina vo somba kibeni yazolelengi kwenda te somba, yantuka i mwana mosi, bwangisa ntu kibeni ya kedingi. Bwangisa ntu ya kedingi, muna kileke kiame. Wana kiabaki ntona za kimuntu ko, muna mvula ya 8 anos, 10 anos, 13, nyantikidi soba, 14 anos, se i muntu, nkotele muna kisoladi muna 16 anos. Oh. Mwana nswa. Muna 14 anos, i muntu di. Kansi muna 8 anos, 10 anos, yabwangisa fioti e ngudi o ntu. Ingeta. Oh. Yabwangisa o ntu muna nkia mpila, ke mu mpila mosi yambi ko kansi mwana mosi savo nzunzu zayingi. Ingeta. Muna yasansukila. Mwana ndunza. Ingeta. Licença. Ndunza wakelenge. Ingeta. Ingeta. Ka diambu ko. Wau, tomene yangalala kibeni muna kukamba e ziku una wakelenge. Mono diande na vova vo mono mwana ndunza yekelenge. Ndunza. Ndunza kibeni. Com licença. Desculpa. Kavula embaki. Yekele mono. Vadinanga. Ino. Uyekelenge mono, mono ndunza yekelenge. Ndunza kibeni yekele mono. Mata nti, kulumuka, mata kunludi, kulumuka. I salu yasadidi mono, ingeta. Tomene mwesa ngudi ama mono. Ka ntima mpasi ko kansi lukatikisu. Muna nza kati ke fulu nginanga. Kati ke diambu itavanga vena nginanga. Kadi nzunzu kibeni yekelenge. E tsakana. Nzunzu kibeni yekelenge. Kansi maluta kwani. Maluta kwani, watukolele. Kansi e nzunzu ka mbi ko muna mwana, kadi nzeye vo ngudi zayingi, o mwana vo kena mpe nzunzu ko, mono ngudi una kuditokanesa. Wakadi mwana ndioyo, kafwete kwenda lembwa vo weyi? Kadi ndonga ya wana yayenda lembwanga, bakala vo ke bakala ko yo kiela ko. Kansi kina vo adingalala kaka, wapotalala kaka, kavanga kadi mosi ko, kadi nikuka nga ko, ndioyo mbevo. Kansi o yeto, wana twakala vo twa ndunzi, twasansukila muna kindunzi kieto, yeto unu twakituka se twa wantu, tudikisange kanda. Inga. Una mekalanga. Dianu vo ngudi awonso, okuneza zolo wana, okuneza bembo lo wana, ndioyo ndunzi yingi na yau. O ndioyo wazole vange confusion yingi nkatu. Kadi atutukidi muna itela yakete, o muntu una nwana ye ntona za kimuntu, ye kileke mpe fulu kimosi. Sia vo mianda miole minwananga muna wana. Mwanda mosi wa kimwana, mwanda mosi wa kimuntu. Unakwiza bundana wakituka se mwanda mosi, ntangwa fioti dinatanga. Diodio dia ngudi zayingi ka batoma kalanga dia o muntu ona ko. Kingilu dia ngudi mosi difwete kala muna mbakisi. Ditumwena o ku nsi za Mputu ndivo. O mundele una zaya ka ndio mwana kalutoka, ndio kena kwa kimbevo ko. O ndio mwana kimbevo kasinga kala kiau, kadi e mpila kenena ke yambote ko. Ka yau ko, ka yesinga I ntona zozo e zingudi zeto bakondwanga muna nsungi yayina. Kansi kana vo zakala e ngudi zankaka, bakala e ntona zazi. Kansi aya bakala e ntona zazi, yana babokelwa vo, mama ndalo na ndoki kenanga, kansi ke kindoki ko kansi ntona, ndangu zakala. Ingeta. Ka diambu, iva uvovo, sia vo kiuvu kizidi vakati, kikotese moko, kio moko kivaikisi e mvutwilu, e mvutwilu zina mvwene mfunu mono mbakidi zo. Idina tufwete zitisanga e ngudi zeto ye mase meto. Kadi ka salu kia fioti ko, muna sansa e mwana, kamusungula ko mu ntangu ina na mavata, kakokelenge, kakokele kibeni ye mpila ya lunga lunga ana ko. Kadi angudi, ankaka afwete kwenda ku salu, ankaka afwete kwenda mu yana, kiana mpe salu ko, afwete kwenda mu yana, e ana ankaka ele ku nzo a lulongo ko, mu sikola, ankaka asele vo vata, kansi kavena mbuta muntu lenda kwalunga lunga ko. Au ye au. Au ye au. Kansi tutomene sansuka. Tutomene sansuka. Idina tufwete tondanga e mase meto muna ngolo zakulu zina avenge, muna makulu mena alendele vanga muna yeto. Kekala vo lumbu ya fioti kele ye ngudi aku ye se diaku, kansi yo lumbu yo ya fioti, avenge salu kio kita monika mu ntangu yayi muna kimbuta kieto. Kadi matuvanga mu kimbuta, i mo atukunina o tukele ana fioti. Kadi mwana, ngudi eto mono okakembe, ngudi ama una kwani moyo, se diama mpe una kwani moyo, kansi ukavovelenge, di tuvovela ukavovelenge, kadi mono ku Londres nginanga, e yani kuna Angola kena. Com licença. Ukakembenge e mama. Oyemeka mwana, na wuta oyemeka mwana, okunyemekanga, okayemanga, nda vovingi. Nda vovingi, nda longingi, okayemanga. Kuvingidi ko kavaika ntete, kati kavova kuna nganda, kuna kunanga akundi yani. Kadi mambu kakwenda longoka, mo katogwa kuna mbazi. Kansi okunyemekanga, mo vovanga yani diaka, makazaidila. Kalendi mo vilakana ko. Ikwa yele mvu. Walonga luzitu, walonga lomba ndoloki, walonganga zitisa mbuta ze atu, yana fioti, konso muntu yetelani, walonganga e salu. Kadi mu kileke malongwa makulu mo. Ya. Unu kiaki mono yevaika ku nzo se diama ye ngudi ama, wikelenge mu mvu 8. 9 anos. Yevaika va moko, yekatuka va moko ma se diama ye ngudi ama. Sia vo kiseso kwa ngudi ye mama ye papa ko. Mami, mdoso nkopo kwako. Ya, kwenda kwama yelenge mu nanuvunda mu lulongo ko mu sikola, ngiele kwama, kele kwama tumingu tole, ngonde mvimba, mvutukidi. Kasi musi avo yekala tuka ke lendi yo tuka ke lumbu ke tete, lumbu ke makumatatu ke ngonde, kisele usia diaka, tuka muna mvu mia 8. Sia vo maokulu nzeye, maokulu mo yelongoka, ye pila ye kadilu kiama, va mayeno yelongokela. Kele ngudi ama kandongela va mayeno ko, nga kizeye diambu ko. Nge. Nga kizeye diambu ko. Ya. I dina tufwete tondanga kani ntangu ya fioti tukele ngudi, ese, tufwete tondanga kadi bio bia fioti akutuvananga mena bimenanga. Ngudi ama diambu dia nkaka diaka kembenge. E mwana, okwendanga, mokwendanga. Ena mona muntu, vana kwani nguba. E nguba yekangwa mena imenanga. Mono tomene taririla ngudi ama, mono ki, nguba kangwa mena imenanga? Mono na, savo zolele kukamba, ye ciência ye ngeye, nani sundidi ngangu? Eko kamba, e nguba yele va ziku ifwidi, iniengene. Ye mena imenanga. Tomene kukamba nguba kangwa mena imena. Vengi zibakisila, mu diambu di kito vovela moma, mu diambu ema mankaka, mvovo miankaka tuna miau mu Kikongo, que chamamos tipo provérbio, né? Ingana, eh? Ingana, ingana. Ntangu ze kaka tubakisa zo ko. Na toma vipama, kele na swi, e dio diambu nadigizila ku ntima, to muna ntu disaridi mu ntu, wizi bakisa vo, kia kingana mama kavovelenge, kilungene unu, nguba kangwa, mena imenanga. Nge. Nguba kangwa, mena. Kadi momo mono yavovanga kwa nkundi ina yani, Guy Medina, yandi ofongele kuna vata dia Nantes, yavova vo, mpangi Guy Medina. Watusidi wa eto wantu, katuna e kimvwama kiankaka ko tufwete batila kondwa kwa mangudi zeto, e ngudi zeto yo mase meto. E kimvwama kia mbote tufwete kala kiau. Na tuta mona e ngudi zeto yo mase meto bena kimoyo, bena vana. Tufwete kubavana e nzola ina ifwanukini wa bena o moyo. Ingeta. Ntangu yayi bena o moyo, mpangi ame Guy Medina, ke tulenda bakisa ko vo ko, e mase meto ye ngudi zeto mfunu kibeni bena. Ke vena diambu disundi do nkwete ko. Wafwana kala e kalu diampa, kadu nzo za nene. Ka mfunu kwandi ko, ya kavena nzimbu zisumba o wantu yoyo bavangidi vo twawutuka o yeto, twakala, twalwaka o muntu ina za situna za yeto. Tufwete kubavana e nzola, tufwete kala e kiese ya fonganga ba yau kintwadi, kana vo ke batanga sikola ko, kana vo ke bakala e nzimbu zayingi ko. Kansi o yeto tufwete kala ye nzola ya ina yasuntuka muna yau, kubasonga vo salu kianene bavanga, kadi bavanga kwa yeto, kwa yau katuvana, mpasi vo tuzila muna nzila au. Atusingika, ingeta. Mono kitondanga ko vo ka utabokela, se diame ndoki kenanga, ngudi ame ndoki kenanga, kitonda, o kele kakala e ndoki. Ndoki ngeye tabokela nkweno ndoki. Kadi ze wa lokelanga. Katulandi e nzimbu za nza yayi ko, katulandi e lekwa ya nza yayi ko, kansi tufwete vana e nzola kwa mase meto ye ngudi zeto wa bena o moyo. Ingeta, bosi kikala vovo kibela diaka moyo ko, bosi singa simba o ntu. Kana vo kibakala kwau ye nzimbu ko, bosi singa vova kaka vo, ah, ngudi ame kele kakala o moyo. Ah, edi diambu kaka divangamene. Ngudi ame kele kakala o moyo, nga umvene dio ko. Se diame ke kala o moyo, nga umvene kopo dia maza. Savo mase meto mfunu wa nene bena wa usundila kwa alongi bekutulonga muna sikola. Ingeta. Ye kasia, diankaka diaka kasia ko vo, awa ki papa ye mama, o mama, ngudi ama, se diama sasa. Ye na ki mama diaka, muna mavata, kamwa keleko vo ndio vizinha. Mfinangani. E kimfinangani ka kia keleko ve. Mama na ngandi. E kuna ki mama Liza. Kuna ki mama Kundi. Kuna ki mama Manzambi. Kuna ki mama Tungu. Utokele kuna mavata. Kule ni za choswanika ye keleko. Kadi ngudi ama mono, ngudi a nkweno diaka. E ngudi ama una kakadila muna nzo eto ye yeto, e kuna nzo kaka diaka, ukakwenda kadila diaka, e na ana diaka, wakala diaka, modi yeto. Utokelenge. Savo zitaziana yeto kulu. Twakivananga luzitu, twakala, Mama Maria, dodokolo, undoloka, kizeko e volume yaku munsi fioti yatoma kuwila, umwe evo unanga. Kuwila ye kudikila. Kudikidi, mutama ngwa se una? Mu kungwa se unanga. kumosi kizeko vo kuna masini, bafwana kutumatisila e volume fioti. Ntangu kuna área técnica, tuna lomba kwa papa, avo mwaye kena wa ukatumatisila e volume fioti. Zilika samu kadam. Ingeta, wa mutama kungwa se una? O, ngela kuwa, ngela kuwa. Kana vo munsi kansi, mbosi yakena vo matu mena kwani mambote, kavena diambu ko. Imbote, imbote. I wau, e diankaka diaka mfwete vova, nzolele zaya, nki ngindu zaku, tuvovele dio kala. Kansi muna kota, nga tuvovela dio mu moko kiankaka, mambu mankaka nga tuvovanga le, e kio kiuvu ngina kia wau, kota kikotele. Kansi wau e kia kiuvu kinzolele kuvana. Ovo ngindu, twasongaziana ngindu, kati we tulenda vanga, muna tatamena e vova ye longa e ndinga eto ya Kikongo. Nki ngindu zaku? Ewe tulenda vanga. Kamu ntangu yayi, mena tuta vanga wau. Tuzeye vo ndonga ta kutulanda. Muna nza ya mvimba. Ndonga ta kutulanda. E nki ngindu una zau, we tulenda vangilanga. Twakalanga sikididi, twa, introduzir português. Permanente. Bom, muna ngindu ani, muna kiuvu kiaku, mbakisi kiuvu kiaku. Bom, keti nki tufwete vanga muna kubika, muna vana o wantu e longi, muna kikobia o wantu balongoke Kikongo. Idia ulio be, uva vidi vova. Ingeta, ingeta, ingeta. Bom, muna ndinga eto ka yavila ko. Muna mono ani mfwete vova vo, akina vo tuna yo se dieto, utusidi o mu nzila zazi tutatoma monashana, ongeye yo mono yo nkangu wa mbidi mvimba uta kutulanda. Edi mfwete lomba, tufwete kala, tufwete kutakana, kana vo mu Facebook, WhatsApp, kana vo mu conferência, kwa ndonga wonso bemonekanga bevovanga e Kikongo, andi papa kutu selecionar. Yeto awonsono, mama Maria una kuna Brasil, nsanga eto Joana de Freitas una kuna Holanda, yo mama yakaka bana kizeye ko, yo mono mosi, nshinga kala muna nkutakanu yayi kutubaka yeto awonsono, twavana o ngindu eto yeto awonso, twakala modia mika miambu atulekela ku kimosi, twasikamena ku kimosi. Twasikamena ku kimosi. Kansi situiza monekingi mu ninga yayi, ntangwa zawonsono ina ke organizar ku nkatu. Tuna vana e formação ya ndinga ya Kikongo muna wantu, tulandanga muna ngunga 19 horas, bien 20 horas ya Londres, bien ya França. Ka vekala kwandi diambu ko. Muna mono i ngindu wo ngina o papa katubunda yeto awonsono. Tukala muna nkutakani yoyo, twabaka dimosi, una tusadila. Kadi o mono muna mono mosi yakubama ngina. Nze vo mpe, o nsanga ame, Maria Masamba kana vo mu mambu ma mafwa ngudi eto ofwidi. Ingeta, nze vo mambu mamana, si kavutuka muna salu kiandi. Yani mpe kekala yo yako, yo nsanga eto, Joana de Freitas, nze vo mpe wakubama kakala, muna participar mu salu kiaki. Tuna ko tokia kuba, twakubama kibeni tuna. Ingeta. Ka diambu ko mu diambu de Mama Maria, kadi yani, kani tukadi yani, bika Nzambi katoma kunlunda lunda, katoma kumbomba, kadi mu ntangu yayi, ntangu a kiadi, yeto kulu ntima miakendalala kibeni minanga. Kala mu ntangu yayi kala yani tutomokena yani diaka vava, yeto tatu kani tukadi, kasi yani kalendi kala ko kadi nsangu ze mafwa kabakidi, ngudi eto, ngudi ani, ngudi eto. Mene vutula moyo kwa Tata Nzambi, i dina yani kena yeto ko. Kasi, mu ntangu ze nkaka, mu lokola ye nkaka, si twakala sungi sungi ye Mama Maria Masamba, ye Mama Joana de Freitas, ye Papa kwa Nzambi, ye mono, vo kala ikala, ye Papa Mpanzu. Si twakala yeto kulu, si twasanga, si twabokela diaka to nkaka wo wenanga vo zola zola vova ndinga eto. Ena ye luve, ena mpe ye zola longoka ye longa ndinga eto. Si twakala, si twakutakana, si twavanga mo maokulu, mena mavwidi, mena mfunu, muna lukutakanu lweto. Wau mpe, totoma vova kweto mpe atoma kutuvanga, wau mpe atoma kutuvanga kweto, katuna dia kwanda ko. Wau ye nge ye mono, mono ku Londres nginanga, nge ku França unanga, mono ku Inglaterra nge ku França, kasi mu mokena tunanga. E nza ya mvimba mu kutumona ena, kadi amana kutukufika, katukala dia kwanda ko fulu kimosi se tukala yeto kulu. Vakoko kumosi tuna yeto kulu. Nsanga eto, Nzunzu Marcela Mbwene utusonekene, kavovele vo yandi mpe, wakubama kena muna kala mosi wa longi muna ndinga Kikongo. Oh, tutondele ku mbanza matondo tunanga, Papa Marcel. Inge. Marcel? Nzunzu Marcel kasonekene. Mono, ngina tala ya beta soneka mpe. Savo katoma soneka yandi mpe. Wakubama kenanga muna kala mosi wa longi muna ndinga Kikongo. Savo kasi kakondwa ko katusisila mpe numéro andi muna commentaire. Obeka tusonekena, obeka sonekena papa. Avena dia Papa Mpanzu, ingeta, kadi Papa Mpanzu, yani organizador, yani una sungididi muna mambu maokulu. Ingeta, yandi i ntwadisi eto. I ntwadisi eto, ingeta. Tendi vo vingi. E ki diaka nganzola zaya. Acho. Muna ngindu zako, wadi, tuvovele do kwani kala kasi, mu diambu dia sia vo ndinga eto tuzolele zangula kundika. Kundika, desculpa. Vwatumuna to kundika va ntandu. Kibakisi kibeni ko e kiuvu, mu nsito mwe, savo, awa vele ndinga eto tuvu. E ndinga eto Kikongo, i tuzolele, i tuzolele vwatumuna, vwatumuna. Vwatumuna. Ah, ok, ingeta. Vwatumuna. Vwatumuna, ingeta. Tundika, sakidika. Mpila mosi? Ingeta, mpila mosi. Savo yeto, salu kia nene tufwete kala kiau, salu kia nene kibeni, muna sikamesa e ntima mina mia aleke, kwa Kongo yawonso, no? Ingeta. Savo dimosi kutadi zolo sisa, nsamu kuvo. Akongo, ke savo kututa vovele Kikongo, muna Kongo ya Angola kaka nkatu. Akongo yawonso na esi Kongo, muna zunga yawonso ni bakamene bevovanga Kikongo. Beta kutubakisa meto kavova. Kana ka bevovelanga mpila mosi yeto, kansi bena bakisa dina tuta samuna. Bafwete kwiza mpe bio wana beza longoki. Kevela kwa ndia mwina mpiko sa kutasola ko. Konso muntu nzona wona e tima. Wakala wa kanda dia nkaka, konso kanda. Vo tima dia longoka kekala diau. Kasinga landa e programa zino papa eto Mpanzu kasinga vana. Muna lumbu ikwiza. Tuna uyo luve lolo, konso lumbu beka sabala, beka lumingu. Muna kwiza vana o nsamu belongela e ndinga eto. Kadi yeto mosi tufwete vwatumuna e ndinga eto. Kadi na tutala vo, akwa Mangala, tala bingala mpila dine va nza ya mvimba, akwa abe vovanga e dingala. Ya, fulu yawonso benanga. No tukwenda mpe kwa gitu yeto, ampangi za Baluba. Oyau mpe Chiluba, o mwana, kana kutu ku Amerika kawutukidi kansi Chiluba, vwatumuna ke vwatumuna nde. Yeto kwandi kaka Akongo ndi vo mwana utukidi ku França, ku Portugal. Ah, nkatu, ele não sabe falar esses dialetos. Ela te não sabe diambi, que língua do gentio. Iya, essa língua tem do mato, essa língua que, savo, i kondwa kwa umuntu koko. Oyeto tufwete kuzolo vwatumuna e ndinga eto. Kuma nki, o mundele, o chinês, kesinga sisa e ndinga andi ko kalongoka, kazaya kutuka ke ndinga imosi ka ya nzenza, nkatu. O chinês kana vova e mputu kansi e ndinga andi ozeye yo. Yeto kwandi kaka tuvutukanga manima, yeto Akongo. Donc, i nsamu fwete vanga o mpangi zeto, ke bakadi ye nsoni ko, oyeto twadi tulivene, nzevo ye nsanga zeto zakaka beta be, ke babakidi o luve lwaluta ko unu, nzevo, tuna muna ngindu mosi, muna kwiza vwatumuna, E ndinga eto. E ndinga. Kadi e ndinga eto, tala, mwayingi tuminanga kansi, akila vo nsoni, akaka nsoni kutu, veke vo nsoni. Kana kutu ye mono, aya izo kwa kumputu, bosheza kwananga, omona Nkongo sompele, kansi e nkuwu kutu, mu Lingala se igialilwanga. Nze toma sivika. Nze toma sivika. Diambu dia mpila yo. Ingeta. Ingeta. Kansi tuvanga ngolo, yeto tuna vo tukutakene, o mu kutakana tunanga, tuzolele vo twavwatumuna ndinga eto, twatundika ndinga eto, twasala kio salu, e ana eto diaka, twenda longi ana eto, e mpangi zeto. E mpangi zeto dialuta okutuwa, twenda longoki muna dimosi dimosi, e dio katutoma bakisa ko, tulenda yivula. Tulenda yivula, tuna ye site, ina tuna yau, tuna ye mu Facebook, ye mu WhatsApp, tuna ye mu redes sociais zau kulu, tuna muna. Alenda kutuyivula vo diambu katutoma bakisa ko, mbakisilu kayafwana ko, muna Kikongo, lenda kutusonga, lenda kutulonga, dina tuna vo, longoka tufwete longoka. Yeto kulu longoka tuta longoka. Bosi modi povelenge mu ngatikilu, mono Kikongo kiama mono autodidático. Kwenda baki dimosi kwa dimosi kuna, dimosi kuna, dimosi kuna, dimosi kuna, kani nsiku, mono vayawutuka nsiku muna nzo eto kulendi vova Kikongo ko, nsiku. Nsiku kibeni. E putulukezo kalendi wa ko vo muna nzo Manuel Tungu Kikongo eto vova. Nsiku nkanu. Kadi assimilado kakelenge. Ingeta. Katulendi ko. Bwene e twa dia moyo, wo ni vo nsiku kansi, lwa kwiza zaya ke ndinga vata. Kansi koko kitweke muna nzo, mona kaka aluviekese dimosi, dimosi, dimosi. Kansi oluvaika kuna nganda, kaluzeye vova Kikongo. Wakuyivula ozeye vova Kikongo. Não, não, não sei. Não sei falar. Não sei. Ye vena dipanda se dikotele, ale, wa yeto kulu wau tuzibukini. Yeto kulu wau tuzibukini, dimosi, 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 ye ku nkoko, kuna baka ku nkoko, mu nzila kiana, mu nzila nzo Nzambi, ye ku sambu, ye vena twavutuka yenda tini ku Kinshasa, vena vutuka yenda tini ku RDC, ale, twayatikidi longoka diaka ndinga nkaka diaka. Twayatikidi longoka dia Lingala. Wa Lingala ndinga mosi inanga, moni vovanga muna ki, é contagioso. Ingeta. Ndinga mosi lusasu ina mu longoka. Bon. E Lingala, e ka mfwete ka vovela ndinga muna Lingala. Edi mfwete vova muna Lingala. Ya umosi, aya bavwidi Lingala diau, bena ye nzola muna ndinga au. I diodio. Ingeta. Savo bena o Congolais, chaque ta vove Lingala, ou bien o Ngala, kuma e Lingala, savo kanda dimosi diakete kuna nkati ka RDC, kuna nkati ka Congo Démocratique. Daí kwiza baka influence, kuna baka Nzambi kakubavana lendo kia kala yo mfumu, una vo Ngala, wavova yandi, vana luve kwa ndonga wonsono yavove Lingala. Kansi e ndonga ya ukulu ivovanga Lingala, be ya wonsono bevovanga Lingala, bena muna lulendo lwa luna, bena savo muna. Maria Masamba, tutondele. Ya Maria Masamba, tutondele, tutondele. Nzambi kakala yaku, Nzambi kakala yaku. Ingeta. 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 Mwene vo, i menga mamana ma Nkongo mena kaza, kana vo muna mpasi kenanga kansi, o menga mamana, muna kala ye nzola, muna ye vena ka kotele kaka, kotele. I diodio kibeni. Savo adi tuka vovanga vo, ya umosi bavuidi ndinga au yau, bena ye kiese muna dio vova. Lelo monanga vo ye mindele kutu, bena kwiza longoki mpe Lingala. O chinês una kwiza longoka e Lingala kuma ya umosi bavuidi ndinga au, bena ye kiese avove ndinga au. Kansi e ndinga au inanga muna yeto a Bakongo, ou bien, tusweka ndinga eto. Tuna mona e nsoni, o mono kutu kubosia simu wau ko kwa muntu ndivo: Watu ngeye kumonanga nsoni ko vove Kikongo. Kansi, mono dia, una kwa vo, mbuta, licenciado kutu ke kudibokelelanga. Kansi una mona e nsoni muna vove ndinga ani. Yeno yeto, tufwete vwa tu muna e ndinga eto yeto, tufwete vana e nzola kwa o wana eto kana bena vove francês, bena vove inglês, kansi tubanga dimosi dimosi muna Kikongo, bena kangi. Mana mvovelenge tete kuna kia nsikilu vo, o mono kwaku kele kizaya Kikongo ko, i Nluba savo wa kokola nza ya kanene. Kele kizaya Kikongo. Kansi wakina vo, bezi kwe Kikongo ya umosi, bosi bavutu bakutu kuna nima. Bosi bakala mwana nkento mosi, wiza kumvana e mbote vo, e mano yaya, o ngeye kuna nzo ame weza kumbilwanga vo u Nluba. Kansi tukamene wavanga e video vovele muna Kikongo. Ya onsono, bosi baizanga mosi mosi, ka Nluba ko tu nze una Nkongo, ka Nluba ko Nkongo. Ika nsaka. Nkongo. Savo, i dina o ntwa diambu. Ingeta. I dina tusia ngolo, e nsusu kimosi kimosi kadodanga, kayelesanga e vumu kiani. Twendi dodi dio kimosi kimosi. Si twalenda kweto baka ndonga yafwana, twatoma tundika diaka, twatoma vumbula e ndinga eto, kadi yaleka inanga. Inge, toma leka inanga. E ndinga eto yaleka ina, ku kilu inanga. Tufwete usikamesa. Ingeta. Tufwete usikamesa. Tufwete kala muna nzola yoyo. Wa ye ngeye mono ye Joana, Maria Masamba, Papa Mpanzu, ye yankaka diaka, yeto kulu. Tufwete sikamesa, twatiakila yo maza ma nzizi. Ingeta. E tunduluka idiako. Tunduluka idiako. Zevo, tuna yo nzila yoyo. Luta matoma luta, kwenda matoma kwenda. Ngina mona mpe, mu nzila ya mbote kala se tunanga, savo nsidi wau. Fe ngina toma tonda kwayingi Papa eto Mpanzu kadi salu kia nene kena kiau kibeni savo. Nsivikili mu organisation ya ika nsaka ko. Savo ivene matondo mayingi kibeni, Nzambi kansakumuna kwayingi. Kavana diaka ngangu zankaka, kavana vakondelo ye capacidade ya sumba kadile kwa yo nzimbu ikwendelanga muna organizar salu kia mbote kiaki. En tout cas, ngina mpe mu kiese muna nsanga eto Maria Masamba, kadi yandi ungwananese yo Papa eto Mpanzu. Nze vo salu na diata kia mbote kibeni. Ingeta. Ingeta. Bika Nzambi kabaka, Nzambi katoma kutusambula yeto kulu, katulunda, kena tubombi, kadi tuna e salu ka ke fioti ko, salu kenene. Ka kenene ko pe, ke fioti, ka ke fioti ko, kenene. Ka kenene ko pe, ke fioti. Kadi na twenda vovi, vena va tukwenda bakidi mambu, yeto kulu. Ye ngeye ye mono, bosi tukwenda longoki mambu mankaka, e ngeye diambu dia nkaka pila nkaka vovela dio, e mono dia pila nkaka vovela dio, kansi tukwiza ngwazanisa, diambu diau dimosi tuvovela. Inge. Ye i vena tugatikila, i vena pe tukwendela, aye twanungunuka, twenda ku ntwala. Nze vo ngina ye minu kiokio, kwenda kibeni tukwenda ku ntwala kadi na ntala una twayantikilanga, kitwakala twayingi ko tukwiza vova e Kikongo mu nzila za mu redes sociais. Kitwakala kibeni twayingi ko. Kansi o munu ngina mona mpe ndonga itakwiza bakatudi e nsoni, zivova mpe Kikongo, antu kala ya kiese, salu mu moneka kinanga. Donc, nze vo, kuna tutukidi kwanda kala yo va tuina unu. Kansi tuna ze mavwa tumuka kala tuina, nze vo e salu, kwenda tukwenda. Kansi dio disundi dio mfunu, tudivana kaka moko, tukala muna kimosi. Muna muveli kaka, tukala moda mika mia mbwa, mika mia mbwa, kalekela vo kimosi, tasikamena vo kimosi. Ingeta. Sa vo moda ntimi ya sole, ntimi ya sole. Ingeta. Tondele muna bintangu bia fioti kwani kasi bia mbote, muna kizeko vena ye atu o atulende, ankaka lenda giangalala, ankaka lendi giangalala ko kasi ku ngatikilu tunanga, utuzolele, lwatusadisa. Kadi yeto dia bosi povele ku ngatikilu, e mono Kikongo kiama mono autodidático. Kadi ku kileke kitomene longoka kibeni Kikongo ko. Kitomene kosoka pe, kitomene vwanda, kitomene kala. Agora tsenge wa Kikongo itatu, ankaka vwanda vovanga, ankaka kosoka, ankaka kala. Kikongo tatu pove. Kasi diambu diau dimosi. Kitomene vwanda, kitomene kala, kitomene kosoka mu nzo se diama e ngudi ama ko, ku Luanda tsasukidi, ku Luanda ikelenge, kevovele Kikongo ko, ngizi longoka Dingala, mono kutu Dingala ku Luanda kibeni tomene longoka Dingala. Kinenge ko ngizi kala ku Putu, ku Portugal kwame ikalanga mono, se mvu 25 kala se ngina ku Portugal, ya lumbu ngina kwa ku Londres. Kasi ku ikala mvimba mono kuna Portugal ku ikalanga. Autodidático, kwenda tangi, kwenda we moko ya atu, ye mbuta za atu, tanga nkanda mia Kikongo, i una ngele bakidi mambu mankaka, mo ikwenda vovingi. Ye u ikwenda pe kuna vata nze, toma zola kwenda kuna vata kibeni mono, mu kiana ikwenda. Na ngienda ku vata, e kuna kiana mfwete kwenda, kuna nkoko mfwete kwenda. Mfwete kwenda giola maza ma nkoko, mfwete kwenda kuna kiana, ngienda vuza nguba, ngienda sakula madioko. Ilu sambu lolo. I lusambu lolo. I nsambu zina, tufwete kalonze kalanga, ke vo nkatu wa mono ku Mputu kalanga, mfwete nwa ka água mineral, nkatu. Vo twele kuna vata, kulombie kunda ya kilundele ko. Vo, fonga vana dobo. Mono va ntoto ikosokanga. E mono kutu mfundi ama mono mu moko izolela yo. Mono diba mu moko izolela, mono kidila luku mu nsoma ko, mono mu moko. Mu moko, luku ya bindungu vena tadi. I luku lo mono izola mu kuna vata. I bimutsambu vana, sala kindeki vana. Ingeta, sidi bimutsambu, ya mfundi yo ya tiya, lo luku lo lwa mbote mbote lutuka muna mvitu, lo luna lwa tsweso, lo lwa pembe pembe. O vuku nange luku dila mu moko, nsoma mono, luku lubebe sa. I kinkulu sa, i lusansu, kinkulu kieto kina. Katunesa vilakananga vo, kana vo tukwenda sambidingi, mabundu tukwenda sambidingi. Kansi katuvilakananga vo tuna ye kinkulu kieto. Kinkulu kieto, mfunu kina muna yeto wantu. Mfunu kina kibeni. Kuma katunesa mona ko francês kayambule kinkulu kiandi. Bene ya kinkulu kiao yao. Bene ya mpila ao yao. Kalendi ko, kalendi ko, kansi katusimini desenvolvimento. Kongo, sumina. Ok, tutondele. Tutondele. Ok. Nkutu nanga twakota yeto wantu abili vimba. Ok, yambote, nkutu keto. Tutondele, lenda kiambote. Abe.